Yo. Itu. Ata ngasang ema, kae ata kae, ase ata ngasang ase. Nggitu ngasang ende, nggitu ase kae pa'ang agu ngaung. Nggitu ite ngasang likang langkas sapung engga. Pu'un ngasang boja, pu'un ngasang desi itu, roas ngasang apa boja. Poli nai ca anggit kami, poli mongkon ngasang tombo, poli mantap ngasang bantang itu. One mai lonto mongko loce neki dite one mane ho'o. Ai kudut adak ngasang caca ngasang selek Kraeng Afri, one mai apa itu ngasang lalong bakok. One mai caca selek ho'o. Kudut tapang kudut tebel selek hia. Rantang manga ngoel boke, rantang manga melo saung hia one tana pa. Tone beli mai itu. Poli nai ca anggit. Ite keta ngasang likang langkas sapung enggai. Ata naun pau, ata pelas lema itu, ata mipis ngasang wiwir. Ho'o keta tuak. Poli nai ca anggit. Topi eta sa'i dite. Dami ngasang ase kae de ru, dami ngasang ulun le, wa'in lau ulung ali. Nggitu ngasang baju cuki, towe tengge, kope ngasang apa itu, selek nggitu. Yo, tuh rekan kanang. One keta itu ngasang kudut adak ngasang caca selek hia Afri, ai kudut len bisa tong jam apa itu ga? Jam 5. Ho'o keta rekam lah. Kepok. Yo. Yo. Aya sebelum kapu lako nga manite, manga anggap kami ema Mangkeng tono pomparan. Yo. Yo, ai pu nganggu wangka lonto torok loce neki dite, ite agu aku, buat ngasang empo, koa dami hia Afri. Ngo tes peke tana Kupang. Mai nitu mai, palong lise empo, empo de ru, nggitu kole empo Mangke. Lonto torok loce kise. Wiga anak dite, empo dami, koa dami kole Kraeng Afri, merek dengan le bekek. Senjata baba. Wiga neho ami ngasang de ema Mangke, neho tendeng tuka mese, neho joreng tuka koe. Ai ho'o to kudut caca selek ngo teken. Ai merek hitu kali one bekek ga. Lipa gami kut selek ngo dua kula ya Firman. Bucakan ngasang dara, condan ngasang kolang, one uma bate duat. Ite, rekang, kepok. Iyo. Neho keta tendeng tuka mese, neho joreng tuka koe. Okot lipa lite. Rantang manga iring inti sekolah son ngasang hia apa itu. Hia Afri itu one uma pai, one uma duat. Manuk laku kuat kulira tuka. Oe, delek koe kemenggo ga rantang pake ata lau teneng hia Afri. Itu tara nggo'on. Ite. Reweng dite, reweng seru, reweng bate. Rantang manga ngasang nitu gomal ata mangan hia Afri itu, rantang manga ngasang nitu ceot wejong ngasang koa dite. Ite, lipa dite Mori, ce'e nai dami itu, sina nai run hia apa, Afri. Jadi aku itu de nana Afri, ho'o de lipa bidang dapa. Ama, de ngasang likang langkas itu, pu'un ngasang desi, roas ngasang boja. Ai tae dia se, kedu dengel bubung ita bantang ba. Ai lipung nai run he tite. Delek ke meu agu hia tenung ho'o diang. Kecoki. Itu jadi ya, neho hormat ite. Ite, ho'o la dia tiba. Aya langsung aku sambung sina tite. Ai poli perban betul. Yo. Yo. Neho reweng dite, kudut te ngasang lalong bakok, caca dia selek ngasang anak dite, koa dami. Ite, ho'o tuak dami ta. Jadi ya, nde aku ma kali kami, ami musi mai ite. Wiga ya ho'o tuak dami ta, toe ata toe tiba. Jadi ya, sina itu nai ngalis tuka ngengga. Yo, nggitu ya, ama. Yo, koa. Poli nai ca anggit, poli tuka ca leleng, poli bantang cama le ende, ngeon sigi. Etaran eman ngasang keluarga de ru itu, warang ngasang anak, inewai ata rona. Poli nai ca anggit, poli tuka ca leleng. Ite keta ipui, ata wiwir mipis, lema pelas. Sapu eta sa'i ini telan. Wida, baju cuki, towe tengge, nggitu ngasang kope apa, kope se. Ema, ho'o keta rebang na le ngasang anak. Yo. Yo. Gau belia itu. Ai sapu dite ho'o eta sa'i, kope dite ho'o wawa. Neho pede daku kamping ise ama, ise ina, kesa, ata ngasang koa, ata mipis wiwir, pelas lema, one golo, renden le, ulung aling ce'e. Ai tuak ko bidang ka kali lise kesa de rule mai. Kut pase ngasang sapu, selek ngasang kope bute lalong bakok. Ho'o laku tiba agu nai bakok daku laing. Toe di'a ata di'a one meta, reden le, rian lau, ulung aling ce'e. Toe kete manga kanang, kepok, porong neka repo de domong, neka kekana lema daku. Yo. Mana kole care minga sama ase kae pa'ang ngaung, rededeng, yonce. Ine wai ata rona, etan ata tu'a wan. Ite, rebang dite patut taguna. Ho'o kole rebang dami kepe ngasang Mori ne ruso, gunai canggih kami. Pase ne sapu eta sa'i dite lami, kope wawa tong, towe tengge, baju cuki mutong. Neka manga ngasang mendo nai. Ai ite, bidang kole lami ase kae pa'ang ngaung kamping ite. Toe rebang kanang kole lite mencocok tombo naon pau lalong bakok adak ngasang caca selek Kraeng Afri. Kepok. Yo, wali di'a latang ite, ho'o laku kapu agu tiba na men ite. Aku ata mulai selek sekolah. Asa gete lena lalong bakok. Nenen salam terjangkau lalong bakok. Taen Venus agung lena. Nggitu kole taen ngasang ase kae. Etan ata ngaso wan ata cucu, ine wai ata rona one keluarga besar Nderu. Nggitu kole taen ngasang keluarga besar reden le, rian lau, ulung aling ce'e. Nggitu kole taen ngasang de Mangkeng Todo Tumpahan. Ai pu'ung agu wangkan anak koe dami Kraeng Afri ho'o. Selek lem. Towe wa, sapu eta sa'in kudut ngo teken lau tana Kupang. Hitu le once tombo kamping meu ema, meu ende, meu empo, wan koe etan tu'a, ame pa'ang le hitu. Keluarga besar Nderu, keluarga besar Mangkeng. Ai cai keta bate daing. Manga ata ba nanang. Berek de one bekek diha ga senjata ke baba. Ngong tombo kamping meu ema, meu ende, meu empo, wan koe etan tu'a, ame pa'ang le kali. Ho'o keta lalong bakok de lami kut caca ngasang selek ngo teken hitu le teho. Kudut pase de ga mere keta bekek senjata baba. Ho'o lalong bakok. Ngong tegi kamping meu kali porong neka manga selek ngo teken tang kali ga. Selek ngo duat. Lipa de dana kauna. Kut caka ngasang darap te coda kolang, sika ringang wur rucuk. Porong tadang koe ne mehian dan ngasang peluru sasar hitu. Le main peluru le to bedan. Lau main peluru lau main to bedan. Ai kudut tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca taran, mbaun eta temek wa, jengok lau wa'i wikon le ulu. One uma bate duat ngasang anak koe dami hi Afri. Brimob pe pangkat. Kut meu pua meu pecing meu ema, meu ende, meu empo, wan koe etan tu'a, ame pa'ang le keluarga besar Nderu. Nggitu kole keluarga besar Mangkeng Todo Tumpahan. Ngong tombo kamping meu kole dami ende ema, permeu koe be nggerak pancing garing. Kut anak koe dami Kraeng Afri ngong ma koe ranggalan diha, todo koe ranggon, kut rani koe asain diha tasane galan. Kut hia manga neng ngger wan rana ata ga ngger etan ngasang rani ga hitu. Ho'o de lalong bakok. Kut one bate uma bate duat diha. Tana wake wa. Langkas koe renggalan diha, todo koe renggon. Mipis koe wiwir diha, pelas koe leman. Kut manga walet ngasang kong na ata titong agu toing hia. Ngong meu ema, meu ende, meu empo hitu pang meu se me tede bakar wekin ngasang anak koe dami Kraeng Afri. Kut hia uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe taran, mbaun eta temek koe wa, jengok lau wa'i wikon le ulu. Kong sampe mako ngger eta ke bakacil kerba. Kut pai kelu pade ke bakal menai tata bila ke pai kata bahasa lusur dupuk ya amar mana. Kong hia kudut ngasang karong salangn tia ise asen pamai one keluarga besar Nderu. Hitu de tegi kamping meu ema, meu empo. Wan koe etan tu'a, ame pa'ang le keluarga besar Nderu. Kota salam kole nono mako ngoa mbaru bate kaeng, molang bate toko, korong bate to, potang bate iring. Ai pu'ung agu wangkan. Tonggo de kamping hau korong tong potang apa? Potang iring. Wuat diha wa'i de teho. Kut mengkek ngo teken lau tana Kupang. Ho'o kali cain bate daing diha, mangan bate nanang. Mere keta bekekn. Senjata baba. Ngong hau mbaru bate kaeng, molang bate toko kali porong hau de kali. Sika ringang wur rucuk, neka de langgar wancang, neka larong siri hitu. Pemiku pribo kodo bakar one bak Kraeng Afri. Ai ngo main diha ngo duat. Haeng uma pe'ang embar ke. Neka de lela pema neka bibar ngasang bakar, neka nipu batu pu batu ngasang bakar one bak. Baru beta diha one bak di keri bakar. Denge di'a para olo nggitu agu musi. Neka bertoko, neka bertetuju. Ho'o de lalong bakok. Tombo di'a kamping mbaru bate ka'eng, molang bate toko hitu. Caca de selek ngo teken de. Selek kole mengkek kaya manga ga pakatenea berambang. Mere ke biking senjata baba. Selek di'a kole le ngasang anak rona kut ngo duat gula gu manga. Benta di'a de balaga ke di'a baka. Hitu de tombo kamping mbaru bate ka'eng, molang bate toko. Ca salang kole one lalong bakok. Salang me ngasang nipi. Du nggo makang selek ngo teken hia. Ngo nipi hia salang nipi pekelan dari empo ceki ke ula re peke bering le ngasang nipi da'at. Ce mbang ngasang ngo teken anak dami. Ho'o lalong bakok, kut koso ngasang nipi da'at hitu. Tegi kut koe ngam itang koe nipi ata di'an, kut todo koe ranggong, manga koe rang ngalan ngasang anak koe dami keraeng Afri. Hitu de karing ngasang nipi. Asa gete, salwahem. Yo, ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, salang caun ngasang lalong bakok dami, tae de Venus agu Lena. Nggitu kole taed ngasang ase kae Tenga-Tenga, Sobang, Cuci, De Wae, ata rona de keluarga besar dere. Nggitu kole taed ngasang ase kae pa'ang olo ngaung musi, reden le, rean lau Ngalence. Nggitu kole taed ngasang de ema Mangkeng, Todo Pompahan, hae ping agu wangkan, nai ca anggit kami, tuka ca leleng, selek di'a ngo teken le tana Kupang. Ho kali manga bate nanang hia, cai bate nai, mere ko bebe keke senjata ba. Mori, to buka ping ite. Ho'o de lalong bakok, caca selek ngo teken ga. Selek kudut ngo duat one uma. Brimob pe uma bate duat. Kudut mere ko ne weki panggal te gala senjata baba. Ngo teken dami kamping ite Mori bate jari dedek, kali pemuda sebet de koe anak koe dami keraeng Afri ho'o. Kudut hia tarang koe sake na. Porong ma hia kali tegi koe uwa gula bok leso, bolek loke baca keta tarang, ting bawe neta temek koe baje gula bai bikon lelu. Cai manga keta hi bakacil ke bate kita lelang lampek yang ketia peceke bus pete ke bos ke bang kelaku baru cipong paling pande bakli menang tata bilapang kita basi. Husur dumpu aman aman. Neka mau ada ta ita, tau ita koe takar. Mori, hitus de tegi, hitus keser dami one manuk caca selek ho'o, selek ngo teken, kut selek kole hia ngo duat. Tau senget lite, nggitu kole meu empo Neru, nggitu kole meu empo Mangkeng. Manuk keta lantung ho'o ga. Amin. Ada lo lewat toko pepat sama. Lo oto mincel. Bo de pande meu suat leman. Kita lama seminggu. Sekarang tapar meu. Lecong nama Indra, Indra masih. Apa? Tapi mengharap apa di saya, kita siapa? Dari suat lah. Oh, kita lah tulang. Dari main. Ai selek. Memang ketek lo. Langsung. Agu selek kole cara ya. Nah, tangkal. Nah, tambah 3 bulan lagi tuh. Itu apa? Pembinaan. Pendidikan gitu. Kain tuh, kain tuh. Boleh, tambah 3 bulan lagi. Ya. Amanah peluru kita serahkan. Mati maka amang. Cangkang. Baik, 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 baik. Iya, iya. Iya, kalau titik aja ya. Lampu apa lagi, Pak?